Амгалан манай байдалые аюулта дайн эбдэжэ, алуурша дайсадые дарахаа арад зомнай бодоол. Эрэлхэг манай баатар хүбүүд эхэ ороноо хамгаалхын түлөө эзэрхэг дайсадые дараха гэжэ эбтэй хамта урагшаа зорёол. Манайшье нютагай олон хүбүүд маанадай саашанхи жаргалай түлөө эрын үүргэ дээгүүр үргэжэ, Эдэрмэг нютагһаань гаран ошоол. Хатуу шанга байлдаан соогуур хайран ами наһаяа алдаһан баатар сэрэгшэ нютагайнгаа хүбүүд булта шаналан байнабди. Арад буряад зоноо алуурша дайсадһаа аршалжа, амгалан байдалай түлөө ами наһаяа гамнаагүй Аюур эрхэ хүбүүнэйнгээ аша габьяае дурсая. Залуу хонгор наһандаа зорёод дайнда мордоһон, залуу боложо тодорһон баатар сэрэгшэ хүбүүнэйнгээ барлажа солые дуудая. Эхэ ороноо хамгаалжа, эршэтэй урагшаа дабшаһан Эдэрмэг тоонто нютагайнгаа эрын дээжэ хүбүүнэй эрэлхэг габьяаень магтая. Манай орон нютагта мартагдахагүй баатаршалгашни, мянганшье жэлэй хугасаа соо мүнхэрхэл нэрэшни. Дуугай зогсон дурдахабди, дурсан дурсан ябахабди. Дайн дажар байлдаан дары түргэн дүүрэжэ, эрэлхэг манай хүбүүд элдин тоонтодоо ерэг лэ. Буугай һомондо дайрагдангүй, бузар дайгаа даража, бултан манай хүбүүд бүрин бүтэн бусаг лэ. Хүрэжэ бултадаа ерээрэгты, хүлеэжэ бидэ байнабди. Илалта түргэн асараарагты, этигэн танда найданабди.